Frer e ser Seselwa, ozordi mon anvi koz ek zot lo sa miting ki Prezidan ti fer Cascade pour bann dimoun ki'n ganny afekte ek sa dezas le 7 Desanm. Fodre nou pa bliye ki apre sa dezas, Prezidan Larepiblik ti dir ki rapor lapolis pou vin piblik e ki administrasyon LDS pou napa nanryen ki zot pou kasyet lo sa rapor. Me dan miting ki'n pase Dimans, Prezidan in dir ki sa rapor pou ganny donnen avek Attorney Zeneral. Apre Attorney Zeneral ki pou fer en statement lo sa rapor. So kestyon kot Seychelles United Movement nou pe demande, ki'n arive ozordi ki Prezidan Larepiblik in sanz son desizyon? Akoz sa flip-flop lo met sa rapor devan tou Seselwa? Ki annan dan sa rapor ki zot anvi kasyet? So nou pe demann lepep Seselwa pou nou met presyon ansanm lo administrasyon LDS pou fer sa rapor lapolis vin piblik. Akoz anba right of information, tou dimoun ki'n ganny afekte par sa dezas i bezwen ganny en kopi sa rapor. Akoz bokou dimoun i ankor dan soufrans e zot pe esper sa rapor pour zot kapab konnen ki mannyer pou bouz devan. So nou solider avek tou dimoun ki'n ganny afekte, zabitan e bann biznesmenn pou met presyon e fer sa rapor vin piblik. Mersi bokou.